मैं निकला ओ गड्डी लेके, ओ रस्ते में, ओ सड़क पर एक मोड़ आया, मैं उठे दिल छोड़ आया। एक मोड़ आया, मैं उठे दिल छोड़ आया। ओ रब जाने, रब जाने, एक मोड़ आया, मैं उठे गड्डी छोड़ आया। दवा तो नरी है यार, यो खेत तो आराम ती पूरो होई जागा। फिर वहाँ नातू दार वहाँ जावांगा, वहाँ से खाली भरनी पड़ेगा टैंक। का रे सुरेशा, मा खेत में कई करो करे तू? एक जाबा में पड़ी गई है नी थारे, है नी? ना तू फरेगा आगे आगे। थार ती बड़ो हूँ, थारे पप्पा ने मु दादो कहूँ, थाने अंकल जी कहणू सईजे मने, तू सुरेशो सुरेशो करो करे। अरे कहूंगा, तू मारे खेत में दवा कितना सांटी रो, केती पूछीन दवा सांटी रो? कई रे नाना, आपणाने कई ज्यादा मालूम नी वे नी तो बोलनू नी सईजे। एकस पड़ी गई नी थारे। ए चुप बजा, 10वीं फेल मनवेत। थारा पप्पा काले हंजे माकन आया था कि मारी दवा सांटी जो, अणती आयो हूँ सांटवा ने। ठीक है नी? ओके नी? डन नी? 10वीं फेल आदमी मने हिकाड़ रो यहाँ। कणे कीधु, कणे थाने है मु 10वीं फेल हूँ? कणे कीधु, कणे? और कणे कीधु? था पप्पा ए कीधु। बात कर रो यहाँ, जा घर जा दे। मारा पप्पा हनी वेंडा वही गया, मुझे तो लागी। घरे जाइन बांधना पड़ेगा उन्हें। भाई रे, नाना नाना सोरा ही हनी घणा विराव रावे। ने यो हनी, यो घणो विराव रे सीताराम दार सोरू। पहला ही 10वीं फेल होई गयो, ने फिर यहाँ बात कर रो। का सुरेश, तू है क्या यो? हाँ, हाँ, सीताराम दा, मु ज हूँ। हाँ यार, मु आती देखी रो भाई रे, अपने खेत में यो के चाल रो यार, तू बड़ो घोड़ा रो जरकू। अरे, यो आपणो ट्रैक्टर है यार। तो का रे, यो कई जुगाड़ है यार, मार तो हमज में नी आयो यार। दवा अपने आप संटी री न के, मार तो कोई दिमाग में नी बै रो यार जुगाड़। अरे, यो जुगाड़ घणो बढ़िया है। एरती कई एक दाणकिया री ने पया री, दोई वंशत वे। टाइम भी वंशे एरती। अरे यार, दाणकिया कई नी यार, मु कई रो यार, यो सुरेश दवा कितने सांटी रो यार। कोई जेना नली खिंचवारा पासे कई नगे नी आई रहा ने। अरे, अणीम कई है कि मैं डायरेक्ट यो करेल दो पंप वालो सिस्टम। तो जहाँ ही ट्रैक्टर सालेगा, वहाँ पासे आठ सारा दो सीटी लतरी जगह संटता रहेगा। अणती कई एक दाणकिया रे पैसा कम देना पड़े यार, भाई दाणकिया रे भाव घणा बढ़ी गया यार अबार। हाँ रे, दाणकिया रा भाव तो बढ़ी गया। 300, 350 थी नीचे थी वात ही नी कर रहा, निंदवा वाला नहीं। अणतीस तो मैं कीधु, अनिल दाए भी वणाए पया दीदा कोनी, मारा सीडील वावा गयो तो मारा पया खाई गया भी। अणती मैं कीधु, आपणे ट्रैक्टर तो थू स थू, ने पंप भी थो, तो मु वहाँ गयो वेल्डिंग की दुकान पे, नातू दा कन वेल्डिंग कर दी। अच्छा, यो न्याज वही गयो कोई गाम में? हाँ, यास करेल तो खाली यो पाइप वेल्डिंग करियो ने नली लगाई दिन वा, पंप ले आयो जावरा ती। अच्छा यार, यो तो घणो बढ़िया काम वही यार। मतलब घणो समय वंची रो ने, ती वे दाणकिया धीरे धीरे खालता ने, अणी में बस टैंक भरवारी जप्पा ने भाई मोटर चालू वे, तो कूड़ा में ती भरे जावे। हाँ, और कई। अरे यार सीताराम दा, थाने एक बात कहूँ यार। कई? अरे वो थानो नानो न्या आयो तो यार, वो घणी बकवास करी गयो यार, मने कणके कणके कही गयो यार। मने घणो काटो गुस्सो आयो कि मु यां दई पाड़ू यार, अरे पराणी री। वो मैं थानो ख्याल राखी नी दीदी यार, कणके कणके हरके हरके कही गयो यार वो। अरे दो देता यो जबाम केसी ने, अक्कल आई जाती वेर में। थाए दीदी का लेवन कोनी, मार पे फोन करता यार, मु इस टाइम पे पराणू लई न आतो। मैं कीधु यार, बात ठीक है यार, नानो है ने, केवाई जावे। हरके हरके कही रो यार, सुरेशो ने इस्ता इस्ता नाम ती बके, लखण ती बोली न रो यार। रुको तो रुको, आज मेरी घरे जाइन खैर कोनी, आज घरे जाइन अणी पराणी पराणी वर्का उतार दूंगा वेरी मु। हमजी कई रो। तो विने स्कूल स्कूल मेलो यार, हदारो यार विने। 10वीं फेल वही गयो, वेरे बाद तो स्कूल जाणू बंद करी दू मैं। आराम ती दाणके जाओ, घर रो खर्चो निकली जागा। कूड़े खेते काम करो। हाँ, यो काम तो थाए बढ़िया करियो। वड़े मेरे ती काम कराओ, तो हदरी जागो। हाँ, आनी वातेस तो मैं कीधु, मैं इनका फेल तो वही ज गयो है, तो वा कूड़े काम में लागो। हाँ।